Hoş geldiniz, sevgili dostlar, bizim bu günümüzä, prezentaţiyamıza. Bu gün saat 2-dän saat 3-ä kadar, beki taa 15 minut zeedä sürtecek bu. Biz lafedecez bu eni kiyat için gagauz dilindä. Gagauzça her gün, her ayda çıkmêêr eni kiyatlar. O işä bu bizä deyni bir büük olay. Hepsinä, kim sever gagauz dilini. Biz bu günü toplandık gagauz kiyadın prezentaţiyasına, o iş için gagauzça da lafedecez. Ama kısadan hep o fikirleri rusça da söleyecez. Ama taa çok olsun gagauzça. Kim isteyecek paylaşmaa, varınca gagauzça da, rusça da sölärsiniz. Taa bir kerä hoş geldiniz hepsinizä. Bu moment, istorik moment. Taa birkaç kişi dedilär, yaklaşaceymışlar, geleceymişlär. Zerä gagauz dilinä çevirildi ilk fin avtorun kiyadı. Finländiyadan insannar yardım ederlär bizä, gagauzlara, koruyalım dilimizi hem kulturamızı. Kim burada bulunêr? Kısadan söleyim. Burada universitetin prorektoru. Sora Sofia Konstantinovna Sulak. Sora bizdä bizim musaafirlär Finländiyadan, Reino Saarelma hem Miko. Siz, bilerim, ani çoyunuz işleersiniz bibliotekalarda. Var gagauz dili üüredicileri, var gagauz dili profesorları, var studentlär, hem var popazlar, taa da dedilär, geleceymişlär. Hem dä hepsi, kim sever gagauz dilini. Var yazıcılar da burada. Sevgili dostlar, bu proţes, çevirmäk proţesi geçärdi pek meraklı. Bu ideya geldi bizim Finländiyadan dostlarımızdan. Onnar gösterdilär birkaç kiyat fin avtorların bizä, da biz okuyup onnarı, popazlar okuyup onnarı, bilä seçtik, ayırdık bu kiyadı. Bibliyanın kırmızı ipi. Taa hepsimiz kısadan bu işi lafedecez, ama söleyim bän dä. Bibliya, siz bibliotekarsınız, çoyunuz bilersiniz. Bibliya girer Ginnes rekordun kiyadına. Çok kerä girdi. Zerä o hem çok dilä çevirilmiş kiyat, hem çok kopiya dünnedä Bibliya var kiyadı. Sora ikinci erdä bulunêr Mao Tse-Dunun fikirleri. Sora Bibliya o hem ilk tiparlanmış kiyat, Germaniyada Gutenberg çıkarttı o tiparlamak makinasını çok erlerä. Da şindi Bibliya var çoyunda türlü dillerdä, ama çoyu insannar, kim çekeder onu okumaa, onnara zor geler. Zerä zor tekst, aar, dolaşêrlar kimsä insannar. Bu kiyadı hepsi biler, ama hepsi okuyamêêr. Da şindi bu kiyat, bu diil Bibliya. Ama bu bir yardımcı, gid, kompas gibi, ani yardım edecek, yardım edecek okuyarkana Bibliyayı görmää o kırmızı ipi, o baş ideyayı o kiyatta. Baş ideyayı taa ilk hristiannar 2000 yıl geeri beş laflan söledilär. İhtus. İisus Hristos, Allahın Oolu, Kurtarıcı. Ama bunnarı hepsini görmää deyni Bibliyada bu kiyat yardım edecek. Ama bu kiyat diil sade onnara deyni, kim religiya hem din konularını isteer taa çok bilmää, ama hepsi gagauzlara da, kim sever gagauz dilini. Burada hepsi, kim toplandı, bana kalsa, severlär gagauz dilini. Taa bir iş var meraklı bu kiyat için. Ani bu kiyadın var audio versiyası da. Siz bakarsaydınız, geerki kabında burada göreceniz QR kod. Telefonunuzu, kameranızı açıp, ona takıp, o hemen sizi yollayacek YouTube'a. Da orada 6 saat varınca seslärsiniz bu kiyadı. Kimdä yok vakıt oturup da okumaa, varınca maşinada gidärkana, işini yaparkana, çalışarkana seslesin bu kiyadı. Hem gagauzça seslesin, ana dilini unutmasın, hem dä canına fayda olsun. Bu kiyadı çevirdi Gagauziya Bilim hem Aaraştırma Merkezin uzmanı İrina Rişilän, olmalı çoyunuz bilersiniz onu. Bu kiyadın audio versiyasını yaptı Marina Donçeva. Da bana kalsa, ani bu kiyat önemli olacek bizim halkımıza. Kim bibliotekalardan geldi, biz verecez sizä bu prezentaţiyadan sora bu kiyatlardan kaarä taa beşär kiyat, olsun sizin bibliotekalarınızda. Kim isteyecek, varınca okuyabilsin. Kiyadın avtoru Leif Numela bugün gelämedi bizimnän, ama onun dostları Reino hem Miko burada. Beki taa sora kiyadın avtoru da geläbilecek. Siz bilersiniz, ani Bibliya hem biblioteka, bu iki lafta var bir kök. Bir kök. Biblioteka o kiyatların toplantısı, dooru mu? Şindi Bibliyada da, Bibliya o diil bir kiyat, ama o 66 kiyat bir kiyadın içindä. Da onnarda bulmaa deyni ucunu, baş fikirini bu kiyat yardımcı olacek. Hem dä isteerim bitireyim kendi lafımı iki ţitataylan. Birini söledi Efrem Sirin. O dedi, ani nicä tatlı bal adama deyni, hep ölä Allahın lafı insannara, kim korkêr Allahtan. Что сладкий мёд устам человека, то словеса Божии душе боящихся Господа. Efrem Sirin bunu söledi, ayoz adam, 4. asirdän, Greţiyada. Saa olun, ani geldiniz taa bir kerä. Şindi biz laf vereriz, paylaşsın, sölesin kendi bakışını bu kiyat için hem bu toplantı için universitetin prorektoru. Da zerä biz şükür ederiz universitetä, ani verdilär bizä bu şans, gelelim burayı, laf edelim. Zerä bu kiyat faydalı hem insannarın canına, hem fikirinä, hem gagauz kulturasına. Bu universitet dä bu yardım eder gagauzlar kendi kulturasını geliştirsin. Ну, друзья, вкратце, может быть, минуту, если кто-то не понимает. Эта книга была переведена Ириной Решелян, сотрудником научного центра Гагаузии. Она написана финским автором, сделана аудиоверсия книги, на которую вы можете перейти, отсканировав QR-код сзади, и 6 часов прослушать аудиокнигу. Аудиоверсию сделала Марина Дончева. Ну, это где-то совместный такой красивый проект между нашими друзьями из Финляндии и нами, вот, активистами гагаузского языка. Кстати, Рейно является сотрудником Московского международного института перевода Библии, который занимается переводом Библии на многие языки мира. В частности, сейчас ему 72 года, а он активно изучает древнееврейский язык в Иерусалиме, чтобы ещё качественнее координировать проекты по переводу. Это пример для нас многих. Ну, а теперь с радостью передаём слово проректору университета. Сложно будет, наверное, с русского на гагаузский опять перейти, как удобно, если б на той волне, наверное. Saygılı pay alanlar, büünkü gündä günaydın sizä isteerim söleyim. Aramızda var çok hem studentlar, hem zametçilär, biblioteka zametçileri, üüredicilär var. Var sanêrım, ani bilgi adamnar, hem dä musaafirlär, ani geldilär bizä Finländiyadan Rina hem dä Mika. Sanêrım, ani onnarın missiyasını ne istemişlär yapmaa. Onnar çeketmişlär çoktan bu işi, çeketmişlär taa Moskvadan. İleri dooru savaşmışlar, hep ileri dooru ilerletsinnär bu işi. Da yapsınnar Bibliya çevirmäk. Taa geler aklıma, bir süre arkana, Martin Luther bu işi çeketmiş, bu zanaatı yapmaa. O ii bir iş sanêrım, hem dä olay. İnsan bekleer bunnarı, herbir dildä kabletsinnär Bibliyayı, o islää. Burada bän sanêrım, ani ilk kerä ölä olêr, açan Bibliya veriler, nicä bir komentariy söleyim, vererlär onnara, толкование, biz onnara ölä söleeriz. Okuduunnan sanêrım, daje bizim ekranımızdan çekettiynän okumaa bir abzaţ, ikinci abzaţ, orada hep o kadar ikidä birdä peydalanêr o soruşlar, angılarına birdän srazu cuvap verämeersin. Lääzım olmalı vakıt, lääzım girmää hep o atmosferaya, düşünmää, ne yazmışlar, ne istemişlär sölemää o dernek. Bu sayfaların, bu nestelerin strofaların arasında ne düşünülü var burada. Pek sevindim, açan annattı İlya hem dä bizim musaafirlär, ani var, ani 6 saat varınca diil sade bunu okumaa yok vakıt, ama seslemää, seslärkana o ikidä birdä hep olêr taa ileri dooru düşünmüşlär, bizim ne var da hep düşüneriz. Ne sölemişlär, ne var, ileri dooru ne yapmaa, ne sölemää o torunnara, ani yanımızda durêr, o studentlara, angılar hep koyêrlar bu soruşları. Da bu ii bir iş, ani çevirilmiş, hem dä çevirilmiş gagauz halkına, sanêrım, ileri dooru hep gagauz dilleri ilerletsin, hem dä genişlensin, nicä var bir programa bizdä, projektlar, ani giderlär. Da olsun herbir taraftan, bän sanêrım, ani kiyatlar, i ani bizim çeviricilär, o Peter Çebataryan, angısı hep bir yapêr korektirovki, redakţiya yapêr, hem dä bizim kolegamız İrina Rişilän, İrina Dmitrievna, ani, saymamışlar zametlerini da çevirmişlär bu kiyatlar, hep olsun hem uşaklara, hem büük insana, neredä uşaklar cuvap bulaceklar, neredä yardım vereceklär anaları, bobaları. Hem dä sevindim, ani bizim aramızda var popazlarımız, bän annadım, ani taa lääzım gelsinnär ona. Var aramızda pastorlar, toplanıldı burada insan herbir konfesiyadan, angısı varınca hep koysun o soruşları, kaldırsın o ideyaları, o problemleri, neredä var, nicä, Onnarı annaşmaa, sanêrım, обсуждать, и burada lääzım olsun hep saymaa herbirinin tradiţiyalarını, ne var, herbirinin inanını, ne var, ikidä birdä hep o kadar herbir taraftan gidiler hep Allaha, bu bir iş, ama nicä kim annêêr bunu, bu sanêrım, ani o ii. Kimä angılı kesedä ne annadêrlar, sanêrım, ani burada hepsindä varınca bulmaa bu cuvabı. Bizim dä çeviricilerä, hem dä kim yazmış bu kiyadı, hem dä savaşmışlar, olmalı, etişsin bizim insana. İsteerim dileyelim, ilktän olsun saalık da ileri, ileri dooru. Bän annadım, ani bizim Reina, o pek genç, taa üürenirkän ilerdän İzraildä ivrit üürener, ileri dooru taa hazırlêêr, hep yapsın korektirovka, redakţiya neredä var. O bizdä pek genç, da bän sanêrım, ani ileri dooru taa kiyatlar olaceklar. Новый Завет, Старый Завет, sanêrım, verdiynän söz ona, o annadacek taa ne yapêr, ne yapmış, ileri dooru ne var neetindä bu işlär olsunnar. Bizim insanımıza da isteerim hep dileyelim olsun saalıkları, ileri dooru da sanêrım, ani olar sade ailelerimizdä saalık, hem dä kaavi ailelerimiz, hem dä halkımız ileri dooru varınca çok iş yapalım, hem dä milletlerin arasında hep uygunnuk olsun, kısmet olsun. O zaman biz çok kiyat yapacez, hem dä sanêrım, ani hep proektlar da ileri dooru olaceklar. Saalıınız olsun, yazasınız ileri, biz dä sizi sesleyecez bu prezentaţiyalarda. Okey. Saa olun. Saa olun. Şindi laf vereriz bizim dostlarımıza Finlandiyadan. Reino, bän kısadan onu tanıttım artık. Şindi o türkçedä, gagauzçada lafeder. Üürenmiş. Üürendi gagauzça, çok geler burayı. Onnarın yardımınnan bu proekt, gözäl proekt oldu bizim halkımıza. Reino, sana laf. Zaman hayır olsun. Saygılı universitet profesorları hem studentleri, kim burada başka kulturalardan hem institutlardan, klisä izmetçileri, saygılı dostlar, hepsi, kim geldi bu istoriya olayına. Birkaç yıl geeri bän meraklandım gagauz insannarından hem gagauz dilinnän. Olmalı, ondan ki bän çok yıl geeri yaşadım Türkiyedä dä. Üürendim türk dilini. Azcık. Birkaç yıl geeri bän üürendim, ani diil çoktan Bibliyayı çevirdilär gagauz dilinä. Şindi var Eni Baalantı gagauz dilindä. Hem taa birkaç kiyat Eski Baalantıdan da. Ama Eski Baalantının taa çoyunu kiyatlarını taa çevirmedilär. Ama vardı tam bir şey, tam da şaşıracek. Biz gördük, ani yok bir da kiyat gagauzça, ani göstersin büük resim Bibliyanın baş fikrini için. Da biz başladık aramaa bu türlü kiyatları başka dillerdä, çevirelim deyni onnarı gagauz dilinä. Da şükür Allaha, biz çabuk bulduk bölä kiyadı. Benim ii dostum İlya Karaseni okuyardı bölä kiyatları rusça. Ama bu kiyat başta yazıldı fin dilindä. Da sora çevirildi rus dilinä hem başka dillerä dä. Karaseni İlyada vardı çok entuziazm bu kiyat için. O teklif etti, bu kiyat çevrilsin gagauz dilinä. Popaz Stefan Stausson, o da Valkaneştän, o da hep ölä fikirdäydi. Bu kiyat olacek pek faydalı gagauz okuyucularına, kimdä var hristian kulturası, Ama kimdä var az bilgi Bibliya için hem hristianlık için. Çok ii, ama nicä biz yapalım onu? Kiyadın orijinali fincä, var rusça çevirisi, ama lääzım olsun bir gagauz, kimin haberi var yapmaa zor çevirileri. Bu zor bir kitap. Hem dä yüksek uurda olsun. Belli ki o çevirecek rus dilindä. Da şükür Allah tekrar, biz bulduk bölä insanı. Çok tez. O İrina Rişilä. Bän lääzımdı olayım bu proektin koordinatoru. Kontrol edeyim çeviriyi fin orijinalından. Plus kontrol edeyim çok Eski Baalantıdan erleri, angılarını taa çevirmedilär gagauzçaya. Bu olaylarda bana çok yardım etti papaz Mikko Tiira Germaniyada. Bizä yardımcı oldular bizim gagauz dostlarımız, okuyarak hem kontrol ederäk kiyadı hem idiomaları taa bir kerä. Onnarın arasında İlya Karaseni hem popaz Vladimir Kusursuz. Bir dä universitedä önemli kişilär arasında profesör Galina Mutaf. Çevirmäk hem denemäk proţesinä gitti bir yıl. Kiyadı düzdü bir başka speţialist Gagauziyadan. O var mı burada şindi? Taa yok. Yok, gelemedi. Kiyadı tiparladı Hristian Tipar Evi Ukrainada. Denemäk tiparı hazırdı iki gün Ukrainada cenk başlayınca. Birkaç ayın içindä kiyadı getirdilär Gagauziyaya. Ama ilk denemäk tiparı artık daadılı. Artık yok. Şindi haliz tipar olêr. Da bu günü bizdä bir kiyadın ilk payı, yani 1000 kopyadan 400 tanä alabildik. Bu kiyat var yapılı audioda. Da İlya çok annadı zaten. Aramızda yok kiyadın orijinal yazarı papaz Leif Nummela. Maalesef. Belki bir gün gelecek. O da ii bir dostum. Ama Leif, papaz Leif da bizä büün dä en içtän selamlarını bizä yollar. Şindi bän isteerim sölemää studentlerä, kim üürener dilleri hem filologiyayı. Çeviräräk Bibliyayı hem başka kiyatları, hem önemli bilmää hem kiyat dilini, yani orijinal dilini, hem dä ana dilini. Elbetki, Bibliyayı çeviräräk var çok yardım türlü dillerdä annamaa deyni orijinal mesajı. Laflar hem onnarın maanası türlü kontekstlarda pek önemli. Bu önemli çeviräräk idiomaları hem söleyişleri dä. Bizim çeviri proektimizdä biz karşı geldik çok situaţiyalardan, açan vardı çok laf başka-başka sölenän türlü gagauz köylerindä. Bu situaţiyalarda lääzım ayıralım onu, neyi kableder hem annêrlar iki köydä ya da bütün bölgedä. Umutlanêrım, ki biz dooru karar yaptık. Bitkidä verecäm sizä sadece bir önemli örnek. Sizä geler, ani siz bilersiniz kiyat dilini hem ana dilinizi. Ama sade bunda iş durmêêr. Alalım örnek iki dildän. Onnar pek yakın biri-birinä. Türk hem gagauz. Bu iki dil, ama diil türlü dialekt. Siz bunnarı bilersiniz. Ama bän bilmärdim birkaç yıl önce. Gagauzça siz sölersiniz laf etmää. Maanası, açıklamaa kendi fikrini, düşündüünü seslän annatmaa. İngilizçä sölerlär to speak, to talk. Türkçä sölerlär konuşmak. Ama bu lafın başka maanası hem konotaţiyası gagauzça. Siz bilersiniz, ani gagauzça onun maanası, yani konuşmak kelimesin maanası vakıdı şen geçirmää. İngilizçedä olacek to have fun, to amuse oneself, to have a banquet with lots of drinking and so on. Right? Dooru. Olmalı türk halklarında taa ileri bu konuşmak sözün maanası annaşılardı nicä gagauzça. Ama şindiki türkçedä o başka. Onuştan bän kullanmêêrım bu türk lafını geldiinä Gagauziyaya. Bitireräk lafımı. Ya, bitireräk lafımı, dooru. Dooru. Diil konuşmamı. Bän isteerim taa bir kerä şükür etmää sizi hepinizi, kim yardım etti bu iş olsun. Olmalı, bu olay da yardım edecek, gelecektä olsun işbirlik baamsız memleketlerin arasında, Moldovanın hem Finlandiyanın arasında, Gündouzun hem Batının arasında. Saa ol, Reino. Saa ol, Reino, ani pak gagauzça bizimnän konuştun, lafettin. Şindi siz bakarsanız bu kiyada, göreceniz, ani bu kiyada reţenziya gibi, bakış, odzıv deerlär, yazdı birkaç kişi. İlk burada okuyaceniz Sergey Kusursuz, pastor. Sora açıp ikinci sayfayı bitkidän siz göreceniz Petri Çebotar. Kim bilmeer Gagauziyada Petri Çebotarı? Herbiri, kim sever gagauz dilini, biler. O büük profesor, aaraştırıcı, çevirici. O Bibliya için çevirer. Akademik. Moldova Akademiyasında o, dooru mu? Sora Sergey Kopuşçu göreceniz. Popaz. Bilersiniz, Komratta var, kilisedä ölä popaz. O da okudu bu kiyadı, yazdı kendi bakışını, görüşünü bu kiyada. Pek pozitiv. Sora, yazık, ama o bugünü gelämedi. Pek istärdi, ama nasıl da olmuş, gelämedi. Hem dä, hem yukarda kimin adı? Mutav Galina. Doktor gagauz filologu. Şindi Galina bizim aramızda, burada. Galina Nikolaevna, söläyin siz dä birkaç laf. Bu kiyatçı, siz onu baktınız, bilersiniz, yardım ettiniz çok bu proses islää geçsin. İsteerim sölemää, ani taa birkaç yıl geeri, açan Reino Saarelma geldi kafedraya. Taa bir insan, ama unuttum onun adını, Finländiyadan. Ama rus dilindä getirdi bu kiyadı. Bän aldım, okudum. Hem taa birkaç yıl sora taa bir sıra Reino geldi, söledi, ani lääzım bu kiyadını çevirmää, kim var nicä yardım etsin. Nasıl bilersin, bizdä az vakıt var, onun için bän birkaç ad verdim, kim var nicä çevirsin. Hem dä saa ol, İrina Dmitrievna, ani o kayıl oldu hem çevirdi bu kiyadı. Şindi biz elindä tutarız bu kiyadını. Hem dä isteerim sölemää, ani bizdä var birkaç insan, kim gagauz dilinä çevirärdi religiya kiyatlarını. Siz hepsi bilersiniz, ani o anılmış bizim gagauz aydınnadıcısı, o Mihail Çakir. O religiya, Evangeliya, Eni Nasat, Eski Nasat, hem taa birkaç kiyat çevirdi. Ondan sora var taa bir ad, o Boris Petroviç Tukan. Bu yıl ona tamannanacek 100 yılı. Hem dä taa bir kiyat şindi var. Nasıl söledi İlya, hem, ani bizdä yok vakıt şindi, bekim taa akıl etişmeer, nasıl var nicä sölemää, bütün Bibliya okumaa. Onun için var nicä bu kısa bir formada tanışmaa bu kiyatlan. Hem isteerim saa ol sölemää, ani siz çevirdiniz. Bu kiyat faydalı olacek hem bizim studentlerä, neçinki var nicä hem leksika uurunda, hem sintaksis uurunda bu tekstleri aaraştırmaa, bakmaa, hem dä onun maanasını da açıklamaa. Saa ol hepsinä. Bekleriz taa kiyatları gagauz dilindä. Saa ol. Taa eni proekt. Sponsor oldu. Da, hem saa ol ona da. Saa ol. Finländiyadan bu adamnar, Reino bu proektin koordinatoruydu. Onnar pek islää alındılar bu iştän. Diil çabuk-çabuk iş olsun, nokta koyalım, iş bitsin, ama derindän halis profesional olarak bu kiyadı çevirdilär. Onu çevirdi İrina Rişilän, ama bununnan iş bitmedi. Ondan sora onu doorudardı redaktor Petr Çebotar. Sora, ondan sora bu kiyadı verdilär iki kişiyä, bana hem dä Vladimir Kusursuza. Şindi o paylaşacek bizimnän. Biz dä onu okuduk. Da bän sarı çizärdim, o da kırmızı çizärdi. Ne annaşılmêêr, neredä zor annamaa fikiri, neyi var nicä diiştirmää, sinonim, ani insannar annasın. Bundan sora taa birkaç kişiyä verdilär, küülerdä okusunnar kiyadı, annaşılêr mı, annaşılmêêr mı? Ve türlü küülerdä kendicesinä kimisi lafları, Reino dedi gibi, annêêrlar. Demäk, halis derin alındılar bu iştän dä pek islää kalite, качественно oldu bu перевод. Da şindi bän artık konuştum, şindi laf verecez Vladimir İliçä Kusursuza. O da bu kiyadı okudu, o taa tiparlanmadan da redakţiya ona yapardı. Şükür ederim, ani verdiniz laf. Hepsinizi, sizi kutlêêrım bu geçti büük yortuylan, İsa Mesihin dirilmesinä, İisus Hristosun dirilmesinä. Hristos dirildi! Христос воскрес! Hristos a înviat! Çok sevinerim, ani sizinnän barabar paylaşêrız bu kiyat için. İlk isteerim bän dä şükür etmää bizim kafadarlara, ani geldilär irak taraftan. Bizä dä teklif ettilär, ani biz yardımcı olalım. Bän bu üzerä açan çıktım evdän giyinmää deyni, dedim, koyacam bän kırmızı galstuk. Bu bir simvolika. Bän çizärdim kırmızı. Kırmızı ipi, kırmızı galstuk. Hem dä burada da yazêr, Bibliyanın kırmızı ipi. Allah yardımcı oldu bizä. Hem isteerim sölemää bunu. Kısadan, biz açan gittik İerusalimä, bizi getirdilär orayı, var bir er Yad Vaşem. Kim gitti, bekim bilersiniz. Geldik, orada bir büük ölä zal var. Bän bir şey söleyim onu, zal. Da bizä dedilär, orada açan gireceniz, var poruçen. O gagauzça bän onu çevirämeyecäm. Tutunun poruçendän da onunnan çıkacez öbür tarafa. Orada var ölä nicä bir karannık, nicä bir kosmosta bulunurduk. Ani sän hem tutunarsın, hep ondan da gidersin. Sanêrım, ani bu da bizä var bir nicä bir örnek. Ani açan biz okuyêrız Bibliyayı, biz lääzım tutunalım te bu iptän. Kırmızı iptän. Ani olsun nicä biz şaşırmayalım, çıkmayalım. A bütünnä dä bu kiyat gösterer bizä, ani çeketmesindän Bibliyanın bitkisinädäk bu kırmızı ip geçer, angısı ani gösterer bizä İisus Hristosu. Çok zaman oturduk evdä, ani bolay ki olsun nicä çevirmää te bu lafları. Biri-birimizdän İliylän biz konuştuk, sän nicä düşünersin, bän nicä düşünerim. Ani bolay ki olsun nicä te bu laf, o var nicä bir Allahın sözü. Ani biz onu çevirelim. Ani bizim olsun payımız bunda, ani hepsicii gagauzlar, bizim burada Gagauziyada, Moldovada, Ukraynada, Rusiyada, neredä var gagauzlar, çok erdä, Almaniyada, Amerikada, ani onnar da okusunnar bu lafı. Ani bolay ki olsun nicä biz te bu iptän tutunalım da çekederäk okumaa baştan biz etişelim taa bitki kiyadına da bileräk, ani o kiyat bizä yardımcı olêr. Hem bän teşekkür ederim. Hem dä duamda da şükür ederim Allaha, ani Allah bizi kavuşturdu. Ani olsun nicä bizim dä olsun faydamız bunda, olsun payımız bunda. Bän dä istärdim sölemää, ani şükür ederim, ani verdiniz bana laf, dil konuşmaa deyni, laf etmää deyni. Sesinizdä. Ko Allah hepsimizi bereketlesin. İi sözlesin. Gagauzlar da, da bu kiyat kim ani alacek, okuyacek, o bu kiyatta bulsun onu. Kim ani var geldi bizä göktän, İisus Hristos, ani bizä deyni var te bu kırmızı ip, ani bolay ki bizi hazırlamaa o kurtulmaya, angısını ani biz seeneriz. İstärdim lafın bitkisindä sölemää amin. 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 Teşekkür ederim. Saa olun. Saa olun. Saa olun, Vladimir İliç. Vladimir İliç taa redakţiya yapardı, taa 15-20 yıl geeri, açan Eni Baalantıyı, Новый Завет, gagauzçaya çevirärdilär. Taa o zamandan o Bibliyayı çevirän institutlan Moskvadan var işbirlii, dostluu, onnar bilä işleerlär taa o vakıtlardan, onda var çok, çok bilgi, tecrübe türkçä, rusça опыт. Barabar Pötr Afanasyeviçlän gitti. Da, Pötr Çebotarlan taa o vakıtlardan. O işi bu adamnar Finländiyadan bilerlär, Gagauziyada kim gagauzça islää biler, bizdän taa islää buldular hem kim uyêr hem tamam bu işä deyni lääzımnı adam. Ama bu işlär olmayceydı, olmaydı bir adam, o da bizim aramızda. Stepan Stavçan, o da Vulkaneştan, hep pastır. O ilk adım yaptı, ani yapmaa deyni bizi dost. O baaladı bizi. Eer olmaydı Stepan, biz bilmeyceydik Reynoyu, Reyno bilmeyceydi bizi, da bu fikir olmayceydı. Şindi nedän hepsi başladı, hem neyä geldi, bizä Stepan Stavçan söleyecek. Bän dä isteerim selämnemää hepsinizi. Hristos dirildi. Çok sevindim, açan kardaş İliya haber bana yolladı. Kardaş, var nicä geläsin prezentaţiyaya. Komratta olacek. Bibliyanın kırmızı ipi. Kardaş İliya şindi söledi, olmaydı Stepan, a bän onu doorudacam. Olmaydı Allah. İsteerim şükür etmää da sölemää saa olasınız bizim dostlara, kardaşlara Finländiyadan. Ani Allah verdi onnara ölä fikir. Bän sanêrım, bir vakıt kardaş, bizim dost, kardaş Reyno uyamadı. Uyamadı, açan işitti gagauzlar için. Uyamadı, açan işitti, ani gagauzlarda yok Eski Zavet Bibliyanın, ani okusunnar ana dilindä. Ama kim vermedi ona uyku? Allah vermedi. Bän isteerim sölemää, ani Allah sevi Gagauziyayı. Hem sevi gagauzları. Onuştan çıktı bu kiyat. Neçin ki bu kiyat kırmızı yazılı Bibliyanın kırmızı ipi. Annadı İisus Hristos için. A Hristos var kurtulmak. Yazıcı ölä vardı, Nikolay Gogol, o söledi, ani İisus Hristos yaşamanın kapusu. A Bibliya için taa isteerim sölemää, bir yazıcı genä söledi, o bilini bütün dünnedä. Viktor Gügo var, belki okudunuz onun kiyatları. Bilersiniz, açan o uje patta yatardı, da oolundan istedi, getir bana kiyat. Oolu bakêr ona, deer, angı kiyat, sän çok kiyat yazdın. A Viktor söleer ona, var sade bir kiyat. Hem o kiyat Bibliya. Bibliyayı lääzım bilelim, Bibliyayı lääzım okuyalım, Bibliyayı lääzım üüredelim uşakları. Allah yardım etsin, bu kiyat okunsun. Bän gençlerä annadêrım, ani gagauz gençlerä çevirildi kiyat, a kim okuyêr şindi kiyat? Bana gençlär, gençlär beni sorêrlar, kim okuyêr kiyat? No Allah bunun için dä düşündü. Kardaş İliya geldi aklına, ani audio yapmaa. Çünkü gençlär büün pek okuyamêêrlar, a seslemää sesleyler. Sesleyeceklär. Taa bir kerä isteerim sölemää, çok saa olasınız, ani yaptınız bu işi. Hem dä İliya büün iki kerä söledi miraklı, miraklı. Gagauzça, bän düşünerim, nasıl gagauzça olacek? Çünkü miraklı bu English. Miracle, чудо. На русском чудо. Скажу на русском тогда. Действительно, я хочу сказать, что вот результат, то, что мы имеем сегодня, вот эту книгу на гагаузском языке в Гагаузии, это чудо. Приходилось бывать в некоторых странах, и спрашивают: «Откуда ты?» «Молдова». Сразу глаза круглые. Tombarlak gözlär. Neredä Moldova? Bendä vardı Evropanın kartası. Açayım, göstereyim. Neredä bizim küçük Moldova? Moldova için bilmeerlär. Gagauziya için genä bilmeerlär. Ama Allah biler. Da te bu şaşılacak iş, ani bu kiyat oldu. Neçinki Allah biler, Allah sever gagauz insannarı. Da o isteyän insan, gagauz insannar bilsinnär İisus Hristos için. Da kurtulmak bulsunnar. Благодарю. Şimdi sizä hepsinizdä var bu kiyat. Okuyalım sadece bir sıra ondan. Sayfada 24. Siz varınca görersiniz. Çoyunuz baktınız, bakıyorum, ama te taa bir kerä biz görecez, ani Bibliyanın ilk laflarından, sayfa 24. İlk laflarından bitki lafına kadar bu kiyat yardım eder bizä, kolumuzdan gibi götürer te o kırmızı ip gibi. İkinci glava, yaratım kendi yaradıcısı için annadêr. Da sora te okuyalım sadece bir sıra. Bibliya büük laftan başlêêr. Açarsanız Bibliyayı, yazılı orada. Eski çıfıt dilindä, на древнееврейском, вот как звучит первые слова Библии. Reyno bendän taa islää biler. Берешит бара Элохим ха-шамаим ве-ха-арец. На русском звучит первые слова Библии: вначале сотворил Бог небо и землю. Gagauzçada, bakalım, Bibliya büük laflardan başlêêr. İlk baştan Allah yarattı gökü hem eri. Da sora o annadêr, nicä bu fikir baalı başka ideyalı, Hristoslan. Ani o öldü bizim için, bizi kurtarmaa deyni, hem nicä bu fikir baalı Paskelliylän, ani o dirildi, Koladıylan, ani o duudu. Da hepsi bu işlär olsun bir büük gözäl logika resimi gibi herbir insana, ama olmaz bölä emoţiyalar gibi buradan biraz, oradan biraz, ama açık olsun. Aramızda var, bizim toplantımız tezdä bitecek. Aramızda var taa bir musaafir Finländiyadan. Onun adı Mikko. O da pastor, popaz. O da Finländiyadan. Ama şindi Germaniyada yaşêêr. Ona da söz verecez, o da yardım etti. Meine Damen und Herren, sollte ich Deutsch sprechen? Or should I address you in English? Vai pitäisikö minun puhua teille suomea? Ya da Türkçe mi konuşayım? Maalesef benim Gagauzcam henüz yoktur. Türkçe konuşmam gerekir diyelim. Konuşma doğru anlamıyla alalım. Şimdi ana dilinin bir etkisi vardır. Bu bizim yüreğimize en çok dokunan bir dildir. Bizim, evet, ana dilimiz. Bizim ümidimiz, bu kitap sizin de Gagauz dilini, ana dilinizi kullanmanıza hem de öğrenip öğretmesine teşvik edici bir eseri olsun. Böyle düşünüyoruz. Çünkü biliyoruz ki ana dilinin özel bir anlamı vardır. Hatta bu sadece herhangi bir kitap değildir. Evet, konuştuğumuz gibi bu kitap Kitab-ı Mukaddes değil, Kutsal Kitap değil, Bibliya değil. Ama Kutsal Kitabı izah eden bir kitaptır. Kutsal Kitabı bize açıklayan bir kitaptır. Ve umarım ki bu kitap sizi yardım eder, siz de Kutsal Kitabı açıp okuyabilirsiniz. Çok insan, burada da oturan insan bu kitabın sizin elinize ulaşmasına çaba gösterdi. Ve onlara teşekkür edelim. Hem de Rabbimize, yaşayan, dirilen Rabbimize de teşekkür edelim. Sevgili dostlar, kim sever gagauz dilini hem geldi bugün bizim prezentaţiyamıza. Bu prezentaţiyanın taa büük payı artık geçti. Şindi olsun bir dä bizdä biraz zaman, açan biz bölä bol olarak lafedecez bu kiyat için, bu prezentaţiya için, bu proekt için. Ne var meraklı, ne islää bunda, ne var problemalar beki gelecek zamanda doorutmaa. Başka proektler bölä lääzım mı taa bizä, Gagauziyaya, gagauzlara? Osa diil lääzım mı? Bölä açık lafedelim. Kendi bakışınızı şindi herbiriniz bol-bol var nicä söleyäsiniz. Kimin ne var üreendä, var nicä paylaşasın. Друзья, а теперь наша, собственно, официальная часть запланированная нашей встречи, презентации этой книги «Красная нить Библии» завершилась. Давайте немножко времени уделим в самом конце таком свободной дискуссии, можно и на русском, и на гагаузском, об этой книге, о похожих проектах, нужно ли это было, и нужно ли в будущем похожие, да, вещи для гагаузского народа, для языка и культуры или нет. Вперёд! Siz dediniz, lääzım mı bölä kitaplar? Bän sanêrım, ani bu soruşu hiç koyma da diil lääzım. Biz hepsimiz eminiz, ani lääzım. Hem lääzım çok. Deyni bilersiniz, ani şindi benim yaşta insannar, deyecez, artık biraz geç tabii ki, ama başladık Bibliyalan taa çok meraklanmaa, başladık okumaa. Elbetki, doorusunu söleyim, ani hepsini taman annayamêêrım da, hem düşünerim, ani benim gibi var çok insan. Zerä halizdän sölediiniz gibi, o kiyadın pek derin manası var. Da bölä bir artistik kiyadı olarak alıp hemen okuyasın da hepsini annayasın, o kiyatlardan diil. Onuştan sizin bu çalışmanız, bu büünkü gündä, ani bizä getirdiniz, o halizdän pek lääzımdı bizä. Pek beendim, ani bu kiyadın düzeni, nicä düzmüşünüz onu. Ani diil bölä, seçmişsiniz materialı konu-konu. Ani şindi deyecez, bän genä dä biraz Bibliyalan tanışêrım, ama o insan, angısı, ani ilk başlêêr okumaa, bän sanêrım, ani ona halizdän bu kiyat çok yardımcı olacek. Neçin deyni diil karışıklı, düzenli. Hem dä bana deyni çok önemli, kim çevirmiş. Bibliotekada işlärkän biz çok türlü kiyatlar kablettik. Kusura bakmayın, ama söleyecäm, ne var. Var angı kiyatlar çevirilmiş, ama avtor deer, taa islää çevirmeymişlär. Onuştan bän bibliotekacı olarak kendim okuyêrım, okuyucular okuyêr da işiderim, ne okuyucular da söleer. Ani helal, ani çalışmışlar, çevirmişlär. Hem annadığım kadar, genä dä deerim, bu diil bir artistik kiyadı. Ani aldın, senin varsaydı vergin, deyecez, yaratmak uurunda, sän aldın da çevirdin, gözäl dilindä varsaydı çevirdin, ama burada bilgi dä lääzımdı olsun. Onuştan siz bölä birleşik toplanıp din adamnarı, bizim dilcilärimiz, ani diil iki kişi, çok kişi, annadığım kadar, bu kiyadı içindä çalıştılar. Düşünerim, ani bölä dä lääzım olsun bu kiyatlar. Onnarda halizdän ne kadar taa az kusuru olacek, o kadar taa ii olacek. Kusura bakmayın, uzalttım lafımı. Çok saa olasınız, ani bölä gözäl işlär yapêrsınız. Emin olunuz, ani onnar halizdän lääzım. Şindiki bu zamanda lääzım, bana kalsa, taa da çok ne kadar taa ileri. Saa olun. Saa olun. Çalışmanız. Книга, вышедшая в свет, это успех уже. И то, что она на гагаузском языке издана, это тоже успех для нашей Гагаузии, это большой подарок для нашей Гагаузии. Хочу огромное спасибо сказать Ирине и тем, кто задумал и создал эту книгу. Огромное спасибо. Хочу сказать, что книга, Библия, она всегда необходима. Человек всегда обращается к книге, любой, в любом возрасте. Всё, у каждого, думаю, дома есть Библия, и каждый всё равно обращается, когда ему трудно или когда у него слишком хорошо, он всё равно обращается к книге. А в библиотеке детской изучается тоже Библия. Она даже по школьной программе задаётся в дни школьных каникул. А больше всего, конечно, это младший возраст. И, конечно, нам хотелось бы, чтобы, если это возможно, чтобы это был детский проект, чтобы была издана детская книга. Так, приходит первый, второй класс, конечно, им будет сложно разобраться с данной книгой. Данная книга для более взрослого возраста. Но, конечно, дети смогли бы тоже прочитать как на гагаузском, так и на русском языке. Было бы неплохо, если был бы, да, такой тоненький маленький сборник и на русском, и на гагаузском, так как я говорю, что именно спрос детей на Библию. Мы это видим, так как у нас большое количество читателей, и поэтому мы видим, что нам книг не хватает. Нам подарила, Россия подарила несколько книг, но, конечно, это очень мало. И есть на гагаузском языке, они более взрослые. И дети, конечно, бы прочитали бы с удовольствием для младшего возраста. Огромное спасибо. Ещё раз всех поздравляю с изданием книги. Думаю, она будет востребована. Кое-что уже делается для этого. Ну, пока раньше времени не будем раскрывать, поддержим интригу. Тайна. Да, да, спасибо. Действительно, если детям не будет интересен гагаузский, то и взрослым вряд ли он будет интересен. Поэтому надо и детей это... Здесь есть учителя гагаузского языка, есть также и журналисты. Им тоже это стало интересно и для радио, и для телевидения. Они удивились, а как это нам не пришла мысль, чтобы гагаузские книги делать на аудио? Ведь если люди не любят читать, может быть, полюбят слушать. Да? Особенно люди старшего поколения, которые не видят уже. Плохо видят, со зрением проблемы. Вот им как раз лучше включить и послушать. Хочу сказать, что для детей еще молитвенник именно для детей издал, не помню в каком году, Виктор Копущу. Да, такая маленькая книжка, очень удобная, карманная, иллюстрированная, правда, небольшим тиражом. К сожалению, данное издание тоже вышло ограниченным, я бы сказала, тиражом 200 экземпляров. Я думала, будет возможность, чтобы эта книга попала во все библиотеки Гагаузии, но не знаю, будет ли... Мы постараемся. 1000 экземпляров, это печать сейчас будет. Ну, конечно, очень ценное, красивое издание, и типографски выполнено очень качественно, то есть приятно будет брать, приятно будет пользоваться. Хочу сказать, что совсем недавно были чакировские чтения, которые прошли в Вулканештах, юбилейные, и там как раз обсуждался вопрос вот издания Библии, его перевода Михаила Чакира, нашего просветителя, который еще в 2010-м Ветхий Завет перевел. И, кстати говоря, вот это мероприятие как бы продолжение этих, связь такая. Да, я хочу сказать, что в первых чакировских чтениях, которые были в ноябре 97-го года, 26 лет назад, первая выступающая была Людмила Покровская, которая именно сделала анализ вот этого Ветхого Завета в переводе Михаила Чакира, дав очень высокую оценку его переводческой именно работе. Ну, а он первый издал у нас в Молдове книги религиозные, а вообще есть в источниках, в библиографическом указателе у Петра Драганова «Бессарабиана», что краткий молитвенник на гагаузском языке был издан в Варне еще в конце 19-го века, я сейчас год не не могу вспомнить, но это был конец 19-го века. Да, и у нас имеется небольшая коллекция книг Библии, там Ветхий Завет, Евангелие на гагаузском языке. И это в библиотеках, и эта работа пополнит эту коллекцию книг. И, конечно, мы постараемся, чтобы она дошла до читателей, побольше продвигать, информировать читающую аудиторию, что есть такая книга. И огромная, огромная благодарность всем, кто участвовал в реализации этого проекта. Спасибо. Sizler, sevgili dostlar, друзья, на этом будем заканчивать, да, это мероприятие. Bu notada, bu moment biz bitireceğiz bu güzel toplantıyı. Bu kiyatlar size hepsinize baaşış, hediye, prezent. Alınız, okuyunuz, sesleyiniz. Kimin yok vakıdı okumaa.